Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Виль производство, одзланься моггез и талуння удж йылісь округӧн юралісь чулӧтіс пресс-конференция. Посевнӧй кампания мунӧ одзлань. Уджавны петіс «Урал». Кудымкарскӧй районісь челядь саддэз мыччалісӧ ассиныс кужӧммез. Округӧн юралісь чулӧтіс пресс-конференция. Бӧрйӧм темаэзӧн лоисӧ вӧрын промышленность, виль производство, сельскохозяйственнӧй уджжез и образованнё. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоӧн юралісь вились ӧктіс ас дынас журналисттэзӧс могӧн торйӧтчыны итоггезӧн, кӧдна йитӧмась округись шӧр отрасллезкӧт. Районнэзын чулӧтӧм мониторинг мыччаліс, что вӧрын талун уджалӧны 2463 морт. Эта отраслись предпринимателлез понда колян годӧ чулӧтісӧ вит аукцион. Вӧр лоис доступнӧй учӧт бизнесын уна уджаліссез понда. В 2017 году лесозаготовителями заготовлено 2 миллиона 162 тысячи кубометров древесины. Тем самым был обеспечен рост по отношению к предыдущему году на 9%. Из этого объёма 35% заготавливают у нас дочерние предприятия «Соликамскбумпрома», это в Кочёво и в Гайнах. 2017 годӧ Юрлинскӧй районлӧн территория вылын осьтісӧ лесхоз. Сія пондас обслуживайтны Юрлинскӧй, Кудымкарскӧй, Кочёвскӧй и Косинскӧй районнэз. Лесхозлӧн могӧ пырӧны лесохозяйственнӧй и противопожарнӧй уджжез. Виктор Рычков пасйис, мый ӧні вӧркӧт йитӧм уджжез округись районнэзын чорыта контролируйтӧны. В соответствии с федеральным законом 415-м сегодня вывоз древесины с заготовленной делянки возможен только после того, как, значит, приедет представитель лесничества и убедится, что заготовки проведены в пределах отведённой лесосеки и нет лесонарушений. Сегодня очень серьёзно отслеживается древесина и на лесопильных комплексах. По сути, сегодня в лесу вводится система ЕГИАС, единая информационная система, да, которая учитывает заготовленную древесину от делянки до потребителя. Ыджыт внимание министр сетӧ и производителлезлӧ, кӧдна виль производство осьтӧм вылӧ видзисӧ 200 миллион руб гӧгӧр. Дикороссэзлӧн переработка сьӧрті округын оссисӧ кык производство: ыжманісь, морушкаись, чӧдісь и мӧдік чӧскыт ягӧддэзісь сироппез керӧны Гайнаын, мӧдік районын иван-чай турунісь юаннэз. Важно, чтобы всё то, что собирается на территории округа, вот, было узнаваемым по внешнему какому-то облику, да, упаковке, и чтобы вот это, как говорится, было привлекательно и внешне в том числе, и, понятно, по содержанию, безусловно. Очень важно, чтобы это соответствовало всем требованиям, которые предъявляет Потребнадзор, допустим, данного вида продуктам. И очень важно, чтобы, ну, в конце концов, вот эта продукция находила своего покупателя. Министерствоын гӧгрӧса пызан сайын бӧрйисӧ и мӧдік важнӧй юалӧммез: сельскӧй хозяйство, ва кузя вӧрлісь сплав да образованнё. Таво экзаменнэз пондасӧ сетны 1326 девятиклассник. Май 28-ӧт лунсянь пондӧтчӧны ни ӧтласа государственнӧй экзаменнэз. И сія, кыдз квать районісь школаэз мунасӧ итоговӧй аттестация пырйӧт, лоӧ сідзжӧ важнӧйӧн. Кыдз торйӧтчис министр, коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті экзамен таво бӧрйисӧ уна челядь. Предпочтение в пользу коми-пермяцкого языка среди выпускников остался равным прошлому году. В прошлом году у нас было 101 человек выбирало коми-пермяцкий язык в качестве экзамена для сдачи в 9 классе. В этом году 102 человека. Значит, у нас не было выпускников Гайнского района. В этом году впервые появился выпускник Гайнского района, который выбрал коми-пермяцкий язык для сдачи в 9 классе. Ирина Батуева, Алексей Быков. «Вести Кудымкар». Кӧдзны ыббез пондӧтчӧ Кудымкарскӧй районісь «Урал». Ӧні колхозын пинялӧны медбӧрья ыббез. «Ураллӧн» ыббез вылын пинялӧны зябь. Эта лунӧ боронованнё сьӧрті уджжез нія керасӧ быдсӧн и пондӧтчасӧ кӧдзны сюэз. Мы нынче посевные площади сократили, потому что зябь вспахать в прошлом году не смогли и решили то, что нынче засеять только те поля, которые, по сути дела, вспаханы, по сути дела, потому что, чтобы произвести эту вспашку, надо было, конечно, очень большие затраты, по сути дела, а наши финансовые возможности не позволяют. Будем сеять часть своими семенами, часть семенами колхоза «Россия». Но семена хорошие, хоть наши, хоть свои, по всхожести не менее 90%. Если в прошлом году у нас яровой сев был на площади 1100 гектаров, то нынче всего будет в пределах, может быть, 700 гектаров, не больше, в пределах. А урожай в прошлом году получили в пределах, так, 8,9 центнеров с гектара. Видзӧтны, кыдз округись учӧт хозяйствоэзын шогмӧ петны посевнӧй вылӧ, ӧні муніс ачыс округӧн юралісь. Татӧн жӧ и тӧдсасис передовӧй колхозниккезкӧт. Этна ыббезлісь быд гектар тӧдӧ Иван Брагин. Сія пинялӧ да кӧдзӧ колхозын уна годдэз. Комбайнын, тракторын. Каждӧй посевнӧй, каждӧй уборочнӧй. 30 с лишним лет. Настрой миян бур всегда. Ме стараюсь уджавны, и тшӧктӧны менӧ на уджавны. Ковӧ поддерживать колхоз, ковӧ видзны. Ну, ме всю жизнь уджаві да уджава. Пыр ковӧ уджавны. 59 гектар кузя ыб вылын кӧдзасӧ ид. Ӧні «Уралын» уджалӧны куим бригада. СПК «Россия» босьтіс нійӧ буксир вылӧ. Отсасьӧны кӧдзан уджжез нуӧтӧмын. Паршакова деревняын «Ураллӧн» склад вылӧ тоннаэзӧн вайисӧ кӧдзыс. Это семенной склад. Это вот эти мешки, которые закантарили, ячмень, который завезли мы уже с колхоза «Россия», по сути дела, готовые к посеву. С завтрашнего дня начинаем их грузить и вывозить на поле, и будем сеять. Как много здесь завезено? Здесь в пределах 40 тонн семян пока. Но ещё будем возить. И дальше будем кантарить по новой и возить на поле. Качественнӧй кӧдзыссянь видзчисьӧны бур урожай. Кыдз пасйис министр, таво погоддя увья кӧдзан сюэз округын пондӧтчисӧ кык неделя вылӧ сёрӧнжык, нежели колян годӧ. Но правильнӧя организуйтӧм удж отсалас чулӧтны посевнӧй кампания ас кадӧ. В округе предстоит посеять 15 900 гектаров зерновых и многолетних трав. Из них 13 100 — это зерновые. И, безусловно, очень важно каждый погожий день использовать сегодня для посева, чтобы уложиться в нормальные сроки. На вчерашний день в округе посеяно 1080 гектаров площадей. Это 8 процентов от необходимых. И, конечно же, нам очень важно наращивать эти объемы, потому что в прошлом году к этому времени у нас была посеяна почти треть запланированного. И, конечно, нам приятно, что некоторые наши хозяйства идут с хорошими темпами. Например, «Дружба» в Юсьвинском районе посеяли почти третью часть запланированного. Колхоз «Россия», наше передовое хозяйство, пятую часть запланированного. «Заря будущего» в Юсьве 13% от запланированного. Ежели неделя коста зэррез оз лоӧ, перыта кӧдзны ыббез вермасӧ округись быдӧс хозяйствоэз. Колхоззэзісь медбур уджаліссезӧс вились аттьӧаласӧ премияэзӧн, а босьтӧм урожай тырмас не только Пермскӧй крайын оліссезлӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Кудымкарскӧй районын чулаліс «Таланты Пармы» нима муниципальнӧй конкурс. Бытшӧм сьыланкыввез учӧт йӧктісь сьылісӧ вокал нима номинацияын, и сы кежӧ лӧсьӧтчисӧ уна дошкольник. Кудымкарскӧй районісь челядь саддэз вились локтісӧ Белоево участвуйтны конкурсын «Таланты Пармы». Мыччавны артистизм, вокальнӧй даннӧйез, сценическӧй мастерство и харизма таво кӧсйисӧ эшӧ унажык челядёк. Коми-пермяцкӧй песняэз, танеццез и кывбуррез жюри одзӧ петкӧтісӧ быдӧс участниккез. Пыртны уджӧ национальнӧй компонент лоӧ округись дошкольнӧй учреждениеэзлӧн важнӧй могӧн. Этот фестиваль проводится в первую очередь для того, чтобы люди не забывали о коми-пермяцкой культуре, так как, к сожалению, сейчас коми-пермяцкий язык уже уходит в забытие. Многие дети даже из нашего села Белоевского уже забывают и в основном говорят на русском языке. И чтобы этого не произошло, каждый год, из года в год мы принимаем в нашем детском саду гостей и проводим этот конкурс, где поют, танцуют и читают стихи обязательно на коми-пермяцком языке. Пармаись тыра кужӧммезӧн челядёк понда лӧсьӧтӧм конкурс вылын лоны медбурӧн мечтайтіс быд пи. Быд челядь садлӧн репертуарын вӧлі берся, и кытшӧмкӧ ассьӧ матор, жюри понда изюминка. Белоевскӧй челядь садісь «Шондіок» нима фольклорнӧй группа йӧктіс коми-пермяцкӧй танец ӧтік лов вылын. Челядь мыччалісӧ бытшӧм движениеэз, коми-пермяцкӧй орсаннэз и нельки музыкальнӧй инструменттэз, кӧднӧ округись тӧдчана ансамбллез пыртӧны ас уджӧ. Столько движений, так много выучили. Сложно было? Да не, не сложно. Мы сначала учили «Ромашка», потом начали учить коми-пермяцкий танец, а потом вальс. Дошкольниккез мыччалісӧ кужӧммез куим номинацияын. Уна коми-пермяцкӧй кывбуррез вермасьӧм кежӧ велӧтісӧ роч челядь, мый эз вермы не гленитчыны донтіссезлӧ. Коми-пермяцкий язык плохо знаю, но стих выучила хорошо. О, кыдз сэтшӧм некод, гашкӧ, мый давай, ме сы йылісь сьывны рад, муна роднӧй край. Фестивальлӧн творческӧй номеррез сьӧрті тыдаліс, кыдз бура Кудымкарскӧй районын зорӧтӧны коми-пермяцкӧй культура и тӧдӧны я челядь чужан кыв. Дедӧ керис кык кормушка, кайыс понда кык избушка. Кай сылӧ синкаялас, ачыс ёртсӧ кытсалас. Пуркйи, лэбзьӧ кай пӧлӧс, нылӧ заптім ни шыдӧс. Проса, зӧр, геркулес, немись оз пов руд кайок. Бокыс кор, ыстӧжок, тевнас качуызы кичкмы, киськалӧн сыя йичк. Дедушина лым пукалӧ да кайоккезсӧ деръялӧ. Это уже весь стих. А кто написал тебе стихотворение? Бабушка Рая. Мама позвонит Влади Рае, и я скажу, что у меня первое место. Кывбур понда медодзза местаись диплом сетісӧ не только Варялӧ, быд номинацияын победителлез лоисӧ кыка, а сэсся кыкӧт и куимӧт места босьтіссез. По номинации «Чтецы», дипломанты, первое место — это у нас детский сад поселка Березовка, детский сад деревни Разина, второе место — детский сад села Пешнигорт, детский сад деревни Конанова, третье место — детский сад села Ёгва и МДОУ «Белоевский детский сад». «Таланты Пармы» конкурслісь участниккезӧс торжественнӧя наградитісӧ сертификаттэзӧн. Районісь образованиелӧн управление козьналіс быд пилӧ авторскӧй дидактическӧй орсан «Баблӧн коробья», «Бабушкин сундук». Эта рисуйтӧм ныв да зон и гижӧт вылын жӧ аканнез понда бытшӧма лӧсьӧтӧм коми-пермяцкӧй паськӧм. Вермасьӧм мыччаліс, мый Парма му вылісь учӧт таланттэз ёна радейтӧны и донтӧны чужан вужжез. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести», Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.